Ihsa pümji abüdong tenü Bible mütam anyüchiko. Nengsekhi lanü, jümü kukhang khangchong. Jümürü kukhang khangchong. Jümürü chachi khangchong. Rechong khangchong. Dako yoko. Khiko, nengsekhi la tsü. Ade, akhudiba Johan hui 5 la tsü, ki, amda ko asha. Hiri asangnü, nguchi apüm tsü jingjüre, complete thsajüre, ako khiko. Künyangre, hütsü shala kinü ihnü Bible ade hita khüdu khinung. Efesia, Efesia hi 2, arüh 19 tsü hita khire. Hütsünü adela nührü yangpirü ko shirü mah. Adela nührü yangpirü ko shirü mah. Ta nührü Tsingrangba tsurüti te shutsa khong. Tsingrangba tsurüti te shutsa khong. Ko Tsingrangba kukhi la khiyo lile. Tsingrangba yukhicho. Ko Tsingrangba yukhicho la. Tsingrangba nü ihsa apüm müwajang. Dangkhidangnangre. Ninglang liba, uwa kang Tsingrang, nühnü hiba bekhyah la, nü yu khüdu cho müchinung, nühnü ih khyang müwajichonü, künyangse, nü yo lümchung khai liro, ko nühnü khütang nguchicho, hütsü nengdang, ihnü chode, uwa kang Tsingrang, ihnü lümba, ko ihrü ihnü choba. Hiri apüm tsü nü ahechi shulüm, ko nü lümcho roh-i chonü, ko nühnü hoko khechonung tsü, ko müyurü jingchonung tsü, nühnü ihrü müwajangba, Nazaret Jisu neng kuba au yangnü dangkhidangnangre, uwa Tsingrang, ta hiri apüm tsü nühnü lümchore du sang. Amen. Nengsekhi thaba tsünü, hita thalile. Pyakhüm müza khangchong. Pyakhüm müza rechong. Jümü kukhang khangchong. Anyütsü. Rechonung, khangchonung. Rechoba hitsü, ihsanü, nyitsarü chonü müdhele nguko. Tanyi, yangla, arorü müro sohnung nengdang. Pepepü. Pyakhüm la tsü tsuthriba. Adesü pyayo, pyakhüm yo, kukhang tsü. Khüdu ihnü müshongpünung tsü, münungpünung tsü, müsanyanung tsü, sing amüla la ta apü. Hiro hütsünü mütongtinü. Pyakhüm tsü khangdi linü bichicho, turütinü. Hütsünü, pyakhüm müza rechong. Hütsüba pyakhüm sin amülalanü, talaba kukhang khüi liro. Khüi pyakhüm khangdinungba kukhang külüp liro. Hütsüla mükhang chure ta, hütsüla rechure. Khang chuba koroma. Hütsü rechungba tsü hütsü. Jama kukhang khangchung. Adesü kukhang e tsü. Hütsüla khangchunungba e. Hütsü roh-i tsü term. Anya hütsü bichinü. Tavinü. Tracho. Hütsü khütachonü tracho. Tu külüpchonü khangdichoba, hütsü khangchuro. Khütacho khangdicho. Hütsüba pyakhüm tsü khütacho khangdicho. Ihsanü lipo wakhala tsü thingthing kala. Adam ko Ev nyinü amünyi shitacho. Tsingrangba khütang rilong chürocho. Apu kyonü, apu roh-i, apu lümchola. Linungba külüpba tsanyang bejeba tsü khütang rilong chürocho. Khütang mükünyangcho. Ko nyitsarü, ko Tsingrangba nyitsarü za linung tsü kangbecho. Tsingrangba ko nyitsarü kala achingkehta mülibecho. Khangdibecho. Ninglang yanglih ko tsü alimih. Ninglang river kudu ko ninglang nyitsarüti amüsarüti ko alimih nyitsarüti tala. Achingkehta müli khangdibecho. Ko hütsü roh-i bekhala. Tsingrangbanü. Tsingrangba tsü amüi thsachonü. Tsingrangba tsü achomang Tsingrang thsachonü. Abinü hiroh-i tsü khangdiba nyesa. Thali nührünung nengdang abinü müküm nung nguchicho. Yukharü müthehcho. Joshua roh-i. Hütsü roh-i tsü arüh shangrü Samson roh-i. Hütsüta yukharü throchehba amünyirüti Tsingrangba yang nührünung nengdang. Tsingrangba yang likla nüyochanung nengdang. Yukharü throchehba nguchisohcho. Tanye mükohcho. Hütsüeko abinü adesü bebürü throchehba Mosa roh-i. Eli bebürü roh-i, throchehba bebürü nguchi nguchinü, Tsingrangba yang longro sohnungba khütang müküpcho, hütsü mükohcho. Hütsüeko abinü achangka thsadesü azikehrü, bekhyah papa la, azikehrü müthehchonü, Tsingrangba yanglih yangnü nührünung nengdang, Tsingrangba apu kyo kangnung nengdang, abi akhudi lümcho khüi thsanyang liro hütsü külüpchinung nengdang, azikehrütinü, Tsingrangba yu tsü yonü müyurüti tsü khakümnü nüchicho. Ta, Israelrü, ko nyitsarütinü, Tsingrangbanü, lümba tsü mütikehsohba aza aza, amütsauba amütsauba lang tutu zicho. Hütsünü, hütsüba suro la lide, Tsingrangbanü, müinyesü, chomang nyesü, müküthing nyesü, ako münguchonü, münguchichehchonü. Kang tsimüya, 400 years, Tsingrangbanü alimihrüti te müchongtabecho. Azikehrü mümüthehbecho, abi yusi hibrü mümüthehbecho, nyitsarünüsü Tsingrangba te tsü chodanung mükohbecho. Hütsüba suro jingdang la lichoe. Hütsüba suro jingdang la lichoe. Ko kang tsimüya khujiba tu da tsünü. Elizabeth hütsüde choda tikeh müsoh. Elizabeth Johan Baptist chaba au hütsüde choda müsohchoe. Hütsüba Mary ata te chodachoe. Hütsüba Joseph te chodachoe. Chodaba tsü Tsingrangbanü kang tsimüya tashi müchodabe, khangdibecho. Totibecho. Khangdiba tsü hütsü. Ta Tsingrangba amüya chomanü hita nyesü. Hiroh-i tsü iyo chomang nyesü. Ihnü thali külümnung baiba abinü Tsingrangba rilong chüro mükünyang wa linyesü abinü ihnü thali hitoi ta nguchinungba lümcho, chongcho. Ko hütsüba tsü Isaiah khunü choyohcho. Lazarü khüdu abi tsü müchingcheh linung. Amütsingcheh lazarü khüdu afü müding kangnung. Ko afü müding kangba tsünü nyitsarü kangsuronung. Ko hütsüba aneng tsü Emmanuel ko tsünung. Ko hütsüba Emmanuel tsünü nyitsarü tsü khümchosohnung. Ko sürünü hiba Emmanuel chah tsü yuziro arüh tsü Tsingrangbanü nokhenungba tsü lümchung yoba ba Isaya-nü choyocho. Isaya hi thünye arüh thüre müyela hütsü yoli. Tsingrangba anyengchochoba tsü hiroh-i Isaya te sü choyoko, müdümbaba la choko tanye ihnü khüdu du hütsü yore. Amütsingcheh lazarü khüdu, fü müding kangnung. Ko abinü azarü khüdunü müsunung, abi tsü Emmanuel. Ko abi khunü nyitsarü khümchosohnungba. Tsingrangba lümchung tsü thsacho. Hütsü khunü trati tsü khangsohn, khangtusohnungba tsü lümcho. Hütsü. Hütsüba Jisu Khrista suroba tsü. Mishacho khüdu arüh kehla. Ih Alpha ko Omega, ih adikeh ko achangka. Hütsü yolile. Ih adikeh ko achangka. Jisu Khrista tsü adikeh achangka. Hiba Tsingrangba, Jisu Khrista tsü adikeh ko achangka müliba Tsingrang-e. Jisu Khrista tsü. Hütsüba Tsingrangba tsü shutsa kangba, ashüp kangba. Mary ata, Mary afü la. Akhunga pümji la. Ashümülong kangba. Ih Alpha Omega. Adikeh ko achangka müliba Tsingrang. Ko yoba hütsüba Tsingrangba tsü Mary womb la. Mary akhunga pümji la. Ashümülong kangba ro pümbicho. Thricho. Ko surocho. Ihsanü shing. Anye menung. Tsingrangba rü thsayahiya tsü hütsüle. Philippi 2 arüh 7 la. Jisu Khrista tsü apu jangjangnü ating kangcho. Aikyo kangcho. Ko nyitsarüti yola licho. Amünyirüti yola licho. Ating kangcho. Philippi akhi 2 mükyüp thüre thünyela tsü hütsüro tsü yore. Tsingrangba tsurü, adikeh ko achangka müliba, akohbong Tsingrang, müchangkaba Tsingrang Jisu Khrista tsü, hütsüroh-i tsü, Ashümülong kangba, Mary khunü, nyitsarü roh-i, cho kihchinü, amibong la hiba, nümüsuba dunü, abi nyitsarü kangcho. Nyitsarü kangcho, ko amütsurüti yola licho. Incarnation. Nyitsarü tsurü kangba, Tsingrangba, nyitsarü tsurü kangba de tsü incarnation ko tsüre. Hütsüroh-i tsü Tsingrangbanü anyemüyanung thsayahiya nguchinü, hiba Tsingrangba tsü nyitsarü kangba surosohba liba tsünü. Lisohba tsünü, ninglang ko yanglih, ninglang ko alimih kala, khüi khangdiba, bekham khüi khangdiba liro, hütsü khangchonung kohba tsü Jisu Khrista, hütsü Ashüp kangba, nyitsarü kangba, Mary khunü suroba. Hütsü khu tsünü lile. Hi anyemüyanung ko ihsanü lede thüpre bai. Khode ihsanü sohlüm thinü, Tsingrangba nguchi tsü anyemüyanung khüdu. Tsingrangba tsü shutsa kangba khunü. Shutsa kangro cho khunü, trahti tsü khangchonung thsa, jümü kukhang tsü khangchonung thsa, Tsingrangbanü lümcho, ko hütsüba tsü Jisu Khrista-nü, he, ko nyichoba tikehjücho. Hi anyemüyanung shi. Hütsü khüdu. Anyüla, Johan akhi 5 arüh 6 lanü 9, hütsüla asang yoli. Ki, anümüsa, ko Ashüp. Arüh asang hi khunü, Jisu Khrista-nü asang hi nguchi nguchinung, hi khunü, bekham tsü khangchonung thsa, Jisu-nü nguchisohnungba, chungchehba, chungchungba, Jisu khyang tsü nyümkehjücho. Nü hi nguchinungba. Nyümkehjücho. Jisu-nü, yes. Ho, he. Ihnü nguchinung. Chehchoba, jürocho tsü. Khode, abi lümjing rocho. Jisu Khrista suroba lümjing rode. Akhitam, Johan Baptijüba. Johan Baptijübanü, hita tseng yurü chiyo. Hai, nyitsarüti. Tsingrangba yanglih amünyi thsaronung lile. Tsingrangba yanglih amünyi thsako. Hütsüeko nührü lasih thsamülang. Ko Tsingrangba chah yutsing. Nührü lasih thsamülang. Ko kih ko anüla nührü püting. Ako tseng yunü rachiyo. Hütsütade Jisu akidem yola, arüh müyangrü yola, rachiyo. Hütsü kangdela, mükeba toku sangre, chungrurbai. Hitade, arüh yola rachi, rachi, rachinü, Johan-nü tseng yucho, Johan-nü tseng yuba te nyicho, Johan-nü nüba la te iwücho. Nyümong khüdu, Jordan yongkhi pehkhümla tsü wüyaba, lede roh-i Johan tsünü, müyurüti te, hai, nührü, süsürü baptinung lümro, rung, ihnü bapti thsanung ko, tsiyocho. Hitade, Johan tsü tsü du, kihla tsü yaba, zürung, süsürü bapti thsanü, ihnü tseng yuba, nührünü nyiba, nührünü lasih king lanü, ho ko khehchorü khang, thsakhang la, zürung, ihnü bapti thsanung ko, tsü du, yode, hütsüla yarüti nyitsarü, mübaptirüti, khüdu, züronü, Johan-nü, arüh tsü bapti thsacho. Khode bapti thsanü thümcho, tsü du khangko. Ko Johan tsüsü, adila nguchi tsü thümre tsü, thsadurübai, kih pehkhümla yarübai. Hitade Jisu Khrista, hütsüba yongkhi la tsü, kihkha la tsü, yongkhi la tsü, tsuyo tsü duba. Hey, zürung. Zürung, ih bapti thsa. Apa, Jisu-nü, akidem, Johan bapti thsaba te tsü, zürung ih bapti thsa, ako yorübai. Hütsütade, Johan-nü yocho, nü ihnü müdhele, nü Mesia, aronung liba Mesia tsünü, Tsingrangba tsünü, Tsingrangba nyitsarü tsünü, nünü ih tronung nyicheh, khütaba ihnü nü tronung, ihnü nguchinung, rita rübai. Khode Johan-nü yochonü akirümba te rita yacho, hütsütade Jisu-nü te tamama. Zürung, Tsingrangba-nü lümcho nguchinung bekhyah tsü ade. Hütsüeko zürung. Hitade Johan-nü yuti. Tsingrangba-nü lümcho tsü nguchinung tsü ade thsakhang la. Ih züdunung shita. Ako yocho nyinü züducho. Johan akirümba tsü bapticho. Khode bapticho, khamüsucho, nüchehchehcho. Khode nüchehchehcho, Johan tsüsü chütuko, ko Jisu tsüsü chütuko. Hütsütade ninglangnü mümücharo-i anü müsacharo. Jisu Khrista tsü chah tsü mongkehcho. Khode Jisu Khrista chah anü tsü mongkehcho. Hütsütade ninglang khangtrubo, ninglangnü yuva amülanü yuva hita thsacho. Hütsüba yuva tsü ihnü ade, hütsüla ihnü khi yonyire. Mathi khi 3 arüh thanyila. Ko thing, ninglangnü yuva khüdu ronü, khüdunü yocho, hiba hi ihnü müiba tsurü. Hiba hi ihnü müiba tsurü. Süchah ilung kyangro. Süchah ilung kyangro. Abi tsü hi. Jisu Khrista chah tsü. Kihla tsü baptiba chürode, anü müsacheroba, nyitsarünü thingrübai. Hütsüla yarüti tsü adela nangchi khangtruko, nü tsü tsü ba sa sa müsurobai. Hi sao, hi khatacho, ko hi baptiba chürode, ninglang khangtruba, ninglangnü yuva chüroba tsü tuo. Thing, thing. Yuva amülanü ihnü müiba tsurü tsü hie. Ihnü khenyiba tsü hie. Ihnü nguchinung nyümkehjüba nguchi tsü nguchiko hie. Ihnü abi chah longlangre. Kihla baptiba, anü müsa khyüchoba, hütsüba tsü Jisu Khrista chah tsü tikehko. Hütsüeko Tsingrangba-nü hütsü longkyangnü, künyangnü, hütsü züdechobai. Hütsü roh-i tsü, chünye, yutsirüti, aza chang, azirü chang, chomirü chang, threkhanrü chang. Khode yujeba Jisu Khrista chah yutsinü baptiro, anü müsa khyüchoro, Tsingrangba ko ninglang riwürüti künyangre. Hallelujah. Ko Tsingrangba khyang nengse jüre, künyangre. Nührü hila pümrüti jünirüti, yujeba Tsingrangba-nü khyünyüchoro kihla tsü müthsao. Anü müsa tsü mükhyücho. Kushing. Khangnü pati ko, anü müsa khyücho ko rübai, yudsi ko rübai. Au Tsingrangnü nü chah tsü longlangro mülonglangro, hi I tsurü ko yocho nünü mümüdheo. Nü Tsingrangba tsurü ko nünü mümüdheo, nünü mümüdheo. Dikehrü jünirüti, jünilarüti. Tsingrangba tsurü ko nünü mümüdheo. Tsingrangba-nü I tsurü ko yoba tsü nünü mümüdheo. Hi clear thsapü yudsi linungba. Khütang adrong te, chünye nyümong, hiroh-i shikhi atsa, longlüm bekhyah bekhyah atsa la. Ihsa, Tsingrangba-nü khyünyüchoro itsü, kihla thsangba dunü, anü müsa khyüchoba dunü, I Tsingrangba tsurü kangkoba, künyangnü linung, Tsingrangba-nü sü nüte künyangnung, ko Tsingrangba-nü nüte ho, haya, longkyang le, künyangre. Yonung tsü, nü linung tsü ta le. Tsingrangba-nü khyünyüba tsü hütsü. Hütsü, Johan khi 5, arüh 6 lang taputla, yoba. Hütsü, anü müsa khyüchocho, Tsingrangba-nü hoko khyüchocho, hütsü kihla, kihpi khümla tsü, kihpi khümla. Hütsü ko khangla arüh apüm tsü nyemüyangrübai, khütanung. Johan tsü mümühachi beko, kola Jisu Khrista tsü akhupü, adila tsirübai. Yanglang tsirübai. Akhübe mübapti te tsüla, anü müsa mükhyücho te tsüla, Jisu tsü Johan bapti jüba yola, akhanglang iwü irocho. Ta khode bapticho, khode anü müsa khyüchocho, abi akhucho. Abi akhucho. Ko amübükuh yang nü wücho. Hütsüla baptila, hütsüla rüchirü apüm tsü nyemüyangnü wücho. Amüi jünirüti, nü, Tsingrangba-nü khyünyüchoro itsü yuje la baptipü, anü müsa khyücho khangla, nü yocho tsü ho. Yuje, Tsingrangba-nü khyünyüba tsü hütsü, ihsa hitanung, ihsa hitanung, hita nguchinung, hiroh-i thsanung ko, chonung, thsanung, wünung, ronung. Atüuti, langnürüti adrong lile, jünirüti dikehrüti adrong lile. Nü khanglang, khüdunü iroro, nü yocho khüdunü nyiro, lümthing, münyirü mah-o, müiwürü mah-o, nguchi atsa, itsü münguchirü mah-o, tukulüpcho, Nü yuje la mübapti, anü müsa mükhyücho, hütsünü nü müirübai, lümthing. Ihsa alümthingnung hütsü khüdu lile. Khode arüh tsü wücho, sinagog la züducho, sinagog la züduko khangla, adila Johan tsü pümbiko, amülung la pümbiko, amülung la müyamüsu, Jisu Khrista shemüsuba, cho thing, Ih anü müsa khyüchoko mah do, nührünü nguko mah do, nührünü khinü yuchiko mah do. Ih yocho nyinü, Ih khanglang ironü, Jisu-nü yutsü hütsüta dikehcho, anü müsa khyücho, Tsingrangba yanglilang wünung nengdang. Jisu Khrista-nü akhudiba sinagog la hütsüro tsü tsingyucho. Hütsüro tsü tsingyunü rüchipü kang asang bisarode, abi nyümong chirorü, yangthsarütinü, langnürütinü, khiyu alang alang tocheba, Tsingrangba yutsü hütsüla tsü dikehsohrübai, ko rorübai, khümnarübai, ashüchehsohrübai, zinü hümsohrübai, sinü khüprübai, müjü müchokehrübai, hütsüro itsü, Jisu Khrista tsü anyemüyangnung khünchinü, khalacha hümkehcho. Khalacha hümkehcho. Khode hütsüla afala tsünü ashütsü pocho müsucho, pocho müsucho, abi tase müzikang pi. Ashü shokarübai. Khode abi ashü shokanü, tase tsü tsikanü, tingka tsicho, Jisu-nü hita yocho. Uwa, nü khehla Ih nü jüre. Yutsü chocho. Khode hütsü chocho aku yahlap nü sobecho. Khode hütsü aku yahlap sücho hütsütade amübükuh la kiti sing garden hütsü akulang nü ayenshi nü tra rorübecho. Rorübecho. Ihsanü atümung bichore, chodare, tsingyudare, chire, rorübecho. Ike, nükehla iya kang chare, yahlap nü sobecho. Hütsütade rorübecho. Ninglang trati kangtrubatsü, ninglang bekam kangtibatsü, ninglang trati kangti libatsü, hütsüba rorübatsü nü kangtrubatsü amüdhethsa nyitsarü khyang ngusohcho. Kangti lilebatsü arühnü müdhele. Kangti lilebatsü arühnü müdhele. Müchingkehdabatsü müdhele. Hütsüeko hütsü ngusohnung nengdang arüh kahla khüi bebürü ko müyurü kahla atuka chüro khüi garden zingdi bürü hütsübatsü rerübecho, rorübecho. Apüm tsü sako kangbecho. Ninglang trati kangtrubatsü hütsü. Ninglang trati kangtrubatsü Jisu Khrista ashah khütonü süba. Hütsü kutsünü ninglang trati kangtronungbatsü kohcho. Johan khi münga arüh thürolan tokuchi khi tekangla hütsüla tsü tsitsa khüde yolile, tsitsa khüde khiko hütsübatsü ki. Nyitsarü roh-i Jisu Khrista tsü bapticho, Anbü Amüsa khyüchocho, ko ashah khütocho. Amübüchacho. Hütsünü ninglang trati khüi kangti bürü liro, hütsübatsü kangtronung tsü kangcho. Jisu Khrista nü hütsü tsü nguchichehcho. Hütsü nguchichehcho. Hütsüba. Abi tsü soberü khyüchoko, trarangko. Kangcheh liroko. Kangcheh liroko. Nyümong jüre alimih la licho. Mütüm papa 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 la. Nyitsarü thing yo iche thing. Iching kang thing. Ithal azing. Zing nü hümnü choi thing. Arüh hiri thing. Müyutsü tali nüba nyümong jüre kahla tsü tsingyu yaba. Jüre nyümong tsü Olive zong lanü ninglang. Ninglang nü. Tsingrangba rüzi tase khütukhunü abi bete akhüluba jüroba hütsüla pümsohcho, pümcho, ko ninglang nükehzicho. Khode Jisu Khrista nükehzicho, hütsütade Anbü Amüsa tsü evangsa ninglang yanglila tsü züducho. Jisu Khrista tsü ninglang riwürünü amüsa pümji lanü nükeh khütu tsü yale. Hitade, hütsütade, Anbü Amüsa tsü ninglang yanglila evangsa nü züduba, ninglangrüti te tsü, hey, amüsarüti, riwürüti, hey, Jisu Khrista tsü akoh ngupü ate tsele. Shemüsung. Kukhang khangchong, abi tsele khangchong. Hitade, nyitsarü apüm, riwürüti apüm, amüsati apüm, shiche chüroba, trati bekhamyang tsü wücho, ko kukhang tsü khangchucho, ko Jisu Khrista zürocho, khode Jisu Khrista zürocho, hütsütade, ninglangrüti, riwürüti, amüsarüti atümungnü, hallelujah! Hallelujah! Akoh nguko. Nünü akoh nguko. Nünü nguchi tsü nguchiko. Thümko, künyangre, hallelujah pü khyüchochoe. Jisu Khrista tsü hütsü ninglang yanglila züdude amüsarü riwürüti. Nü hütsüta hallelujah thsanü künyangnü. Nyitsarü alirüti apüm shemüsuba künyang khyüchochoe. Ko hütsüba Jisu Khrista tsü ate nü nengdang ko ih nengdang ko limih nengdang yangthsarü pümji nengdang ko amüsa licho nengdang. Jisu Khrista tsü Tsingrangba jingte tsülang pümba ihsa nengdang ade dangkhidangnang pümyale. Nü nengdang, ih nengdang, abi sumüze, abi sumüze hütsü, tanyesa ih limüto, ihnü mah, ngukshiko khomüto, apa kihchicho au Tsingrang te. Khübibi Satan-nü karoba, müle mütsa Tsingrangba te, yonyesa. Job nengdang, müle mütsa choro nengdang, nü nengdang, ih nengdang, ko aparü nengdang. Hütsürotsü müle mütsa te, Jisu-nü, khütoi, khütoi, nünü report tsü hiro nyesa. I akang, i asha tsü khüto beko, licheh beko. Hita tu au jingte Jisu Khrista tsü kihchinü ihsa nengdang intercede thsanü ihsa nengdang dangkhidangnangcho pümle. Nyümong khüdu abi yanglih yang roro. Nyümong khüdu abi yanglih yang ronung. Ko hütsütade abi yanglih la abi yocho nyinü yutsirüti atümung tsü zütunung. Tsingrangba yanglih la zütunung. Yutsirüti apüm zütunung. Hütsütade ihnü ade khiba. Efesia khi 2:19. Hütsünü ade la nührü yangpirü mah, shirü mah, ta nührü Tsingrangba tsurüti te shutsa khung. Tsingrangba tsurüti te nührü shutsa khung. Shirü mah nü, yangpirü mah nü shutsa khung. Ko nührü tsü Tsingrangba yo family, Tsingrangba yo kukhi la, khiyo khüdu khüdu. Nührü khyayore, hita yonung e. Hi yu hi tsü mütike. Nyümong khüdu tikehnung. Hütsüeko amüi jünirüti rong. Hiba limih hila ihsa rungnüm chitu, rungnüm chitu, live nungba, Tsingrangba nü ihsa tsire. Hütsüeko, mütozah, mütozah, Tsingrangba nü kheh, abi amücho, achomang amüi nü kheh, lang arangcheh khu, khangchu yoba chaba, Jisu Khrista nü koba liro, hütsüla tsü, Jisu Khrista chah yutsi zütuba, Jisu Khrista ninglang yanglih la züte, zürü, zütude, hallelujah, ko, khyüchocho reng tsü, ninglangrü, amüsarüti yola, nyümong khüdu, nü khyüchonung, hütsütade Tsingrangba nü, nü shirü mah. Yangpirü mah, nü Tsingrangba tsurüti te shutsa khung. Citizens of God. Nü Tsingrangba yanglih la, Tsingrangba nyitsarü khung, shutsa khung ko tsiyo khyüyonungba. Ko aparü kukhi la mah, tsü Tsingrangba kukhi yo, khiyo kukhi. Members of Christ, Jisu Khrista khiyo ko abi yo family, Tsingrangba kukhi la khiyo kang. Hiba hi Tsingrangba plan e. Ko hiba Tsingrangba nü plan tsü chungba ade ihsa lirole. Jünirüti atong müi sase, khuti ko müi sase, ta ihsa la Tsingrangba chungba nü hita künyang lirü tsü ihsa akang. Ihsa akang, rungnüm chinü, hiba amüwanung tsü, ihsa nü ngunung tsü, rungnüm chinü ba, hiba Tsingrangba lümchung aiko. Jisu Khrista nü kohcheh ko, ihsa tsü tsüla iwanung nü ba, hiba yusi khüdu ihsa te changdare. Tsingrangba nü nührü apüm müwajüng. Nühnü Jisu tsü Abüdongba-i pü nyingcho kang. Ko nü lasih la Tsingrangba-nü abi asücho lanü kanglisohcho-i pü yudsi kang nü khümchonung. Amüsa yunü yocho kyo sünü Abüdongba nengla tsinang abi khümchonung. Jisu Khrista akhümcho yusi atsa arangcheh ihsa te changdade. Yudsirüti, hiba akhümcho anyicheh ko nyümong mükhu akang rungnümnü linungba atrongcheh la amüwa nguko pü longdire. Yudsirüti apüm nenglanü ihsa turüte Tsingrangba yusi atsa mütozah hirocho nengdang künyangre. Tsingrangba-nü jingtsap kutsap ko akang te khingnü yobajüng.